Có nỏng lối dép thì áo kin, áo kin con á. Có biết con khám mà ý đây. Khăn này cháu vì nỏng á, khăn này nó đen. Nỏng chứ mở màn rồi đấy. Ải Seng té là cháu má in đây, má kiên hía các em Hương. Kin áo mưa không hả? Tuần Giáo. Áo mưa không cần ở. ꞌPi ꞌnọng ơi, ải Seng ꞌnớ đảy ꞌmá ꞌchoi ải Chung ꞌmá cắp em ꞌmắn, hên đảy ꞌnhín em ꞌmắn tô sư, ải Seng pay táng la đa báo, sao báo cứ ꞌmặc ꞌva ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi. La ải Seng ꞌchí khắp khang bài ꞌnị bók em ꞌmắn ꞌnọi nưng la ꞌpi ꞌnọng, ꞌlẹo cá ꞌpi ꞌnọng pay tảư pay nưa cá ꞌchí ꞌmặc ꞌmá khắp, ꞌmắn chăm em ꞌmắn đảy ꞌpi ꞌnọng ơi. Pay táng la đu táng ꞌmướng nưa la ꞌcắm nưa, ꞌpi ꞌnọng cá bấu pên ꞌviệc ꞌsịn ꞌnị ꞌnạ, ải Seng ꞌchí khắp bài ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ꞌháu cọi au căn ton ꞌphắng ꞌnớ. ꞌMắn cá ꞌhặc khắp sao ꞌva ngai ꞌnẹ. Cá ăn ꞌnọng ꞌmắn cá ꞌhặc ꞌmá khắp sao đe. ꞌNọng ꞌmắn cá ꞌhặc ꞌmá khắp ꞌcốn ưn ꞌnớ đe, táng ꞌnặn ꞌnọng ꞌmắn khắp pay khắp, ꞌháu khắp ꞌnọng bấu đảy ꞌnạ, bấu ꞌchưa ꞌháu khắp ꞌmắn cá ꞌlới. ꞌLáo ꞌmặc อันนี้นาละ ใจเลิงมาขวาจะ ใจเอ่ ย สินแต่หน่อยเอ้ย น้องแต่ก้นฟ้าก้น เออ ก้นฟ้าบ่มีเผลอล้ำเกินนี่ ก้นฟ้าต่ำบ่มีเผลอเกินนี่ไอ้ Pỉn nả sắc cón, pay. สาวสู่บ้านเติมพระมากบ่มีเผลอเสือแท้ไอ้ Ăn ꞌnị ꞌnọng pỉn nả sắc cón, ải ꞌnọng dú. โอ้ อ้ายอยู่ตังใดเจ้า ออกมาเกวียนให้ฟังน้องเฮาตัน นาว่าจะเว้าหินสอดหู อ้ายแต่โอมิงโอ เมื่อเจียมซื้อในแต่หึน เห็นเสื้อปองแปงดำน้อง เพราะว่าเห็น ต่อไอ้กิมเกืองปองต่อ สามน้องบักแกจูเก่าเริงเสื่อง หินในน้องดา น้องแต่โตอินน้อยดังจีเสือเสือแน่ โตใบนั่นเอง โตใบอินเฮามันสร้างเสือบนเสือกันนี่ มีมาความหังหาน้องนายแสงเอ้ย Khắp ꞌmá ꞌnị, cun ꞌná ꞌnạ, ꞌva ꞌsị ꞌnạ, em khắp ꞌnị khay nỏi ꞌvạ. น้องแต่โตแต่น้อยน้องดา แต่กินข้าวไผ่นอนไอ้ขอแต่น้อยน้องดา แต่กินข้าวไผ่บอนแน่เมืองกินดูใส่สองต่วนเจ้าแต่นา Au ꞌmá kin eng, pỉn sạ nỏi ꞌnẹ, ꞌnhắng phải pỉn nả sạ ꞌsị đe. Dú hiêng chẻ ꞌsị, ꞌmắn au pay nả phim ꞌnẹ. น้องแต่สมเจอน้ำเมมดา แต่สิบุ้มหวนปล่อยป่าสิแน่ไอ้แสงเอ้ย สมเจอน้ำเมไม้สิบวนผู้ซ้ำลำเขา หาน้องมึงสิแน่บัดเต้าบ่หายเมืองเกินเน่ หาโอ เมื่อซื้อแต่ไอ้เห็นต่อไอ้กิมเกืองฟ้าตุน ละว่าเนื้อบางดอม เดียแต่โอมิงเออ ว่าไอ้กะมอนฟ้าโต สามน้องแต่มันย้ำก่อน Khắp hải đảy, hăn hải au, sốt sốt ꞌnạ. ꞌNọng sắp hải, phủ hải. ไหลเป็นไอ้บ่ไหลมาซ้ำ ต้องแป้งเกวนี่ แม่นี่อ้ายยังได้ปองต่อ สามน้องได้กินสู่ตังมัง เดียนเบียนหินเนน้องดาเอ้ย เศร้ามาดาแต่งดูดาละของตายหาป้าเป็นเพื่อนแม่แสงเอ้ยแต่งดูแต่ของตอยเฮอกินแห้งกันแม่ ได้ยินแป้งจากความสายแสง ฝึงเนอจะด่าหินกว่าแป้งเอ้ย เฮาบาดเจอน้องไปปวงอิน ละบาบันเฮยันไปจอยหลอม ตั้งแต่โอ เฮาบามีหลายกูเนื้อปลาหัว ต่อแง่เจยอิน มีฝู ปลาหิงอิน โตเตียนยันแอดูมวยกุย หินมาเดน้องดาเอ้ย มีบาความเฮอน้องนายแสงเอ้ย น้องแต่ไปอิน ข้าพามันสร้างเสือบวนเสือกันแน่ Pỉn nả căn. Pỉn lăng. Pay ꞌchoi ꞌlum ꞌtáng phái phường. Tản pá ꞌmá. Pên nả ꞌtáng seng ꞌsị. Ờ, ꞌdệt ꞌsị. Đảy, lỏ ók phủ ꞌchí ha. Ăn ꞌnị ók pay nả phim ꞌnị. Hả, ꞌdệt ꞌsị, hả, sông ꞌnị. ꞌHáu ꞌva ꞌnẹo pay ꞌchoi ꞌlum. Tóp khen ꞌnị. ꞌTáng ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ơi, ải ꞌchí so bók son ꞌhướn ꞌpéng a đa. ꞌHáu ꞌva ꞌnhá tản pá tản, đỏ ꞌquám ꞌhại ꞌhó pưng hủ, ꞌpéng ꞌhịn ꞌnớ ꞌnọng ải ꞌnớ, ꞌháu ꞌva tản ꞌchí khắm ꞌlẹo, ꞌpéng ꞌnhắn ꞌchọ chum ꞌquám sia. ꞌVa tản ꞌchí ꞌlứa ꞌquám bẻo, ꞌmí ꞌtưa phủ bẻo ꞌhính đa, ꞌnón đa tản ꞌchí pay ha ꞌhướn ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đa ải ơ. ꞌMáu phao chính ꞌchí phủ săng ꞌnẹ săng ơi, dăn tô ꞌhướn ꞌnị ꞌmướng té ꞌhướn ꞌhại căn ꞌnị. tản ꞌchí ꞌlứa bẻo, ꞌnón song nả, tó ꞌtẹ ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc ải ꞌnớ, ꞌmí ꞌtưa phủ ꞌhính bẻo. Lỏ ꞌnón đa ꞌchí ꞌdệt ước oan, ꞌpéng ꞌmá đảy ꞌchu ꞌtiếc ơi, ꞌcốn siêng ꞌpi ơi. Dăn tô ải té ꞌhó song ꞌmía ꞌnớ, dăn tô ꞌmía cốc ꞌchí hăng ꞌsịn ꞌnị ải ơi, dăn tô ꞌmía song. Ải ꞌsự ꞌmá ꞌtẹ ꞌcọ đảy ꞌhịn ải ꞌsự bók son. ꞌPéng ꞌlẹo lỏ ꞌnọng ải ơi, ꞌháu ꞌva ꞌnhá pay phuông bản, ꞌchí pên ꞌcốn ꞌlương ꞌsịn lỏ. ꞌHáu ꞌva ải seng ꞌmá lỏ ꞌnọng, ꞌpéng ꞌnhá pay phuông ꞌmướng ꞌnớ ꞌnhá pên, ꞌchí pên ꞌcốn ꞌhại. ꞌHịn ꞌnị ꞌnớ ꞌnhá pay phuông ꞌhịn. Lỏ ꞌva ꞌchoi ꞌpi ꞌnọng đu khuang cang ꞌmướng ꞌnị ꞌnớ ꞌnọng ải ꞌnớ, ꞌcọ dú ꞌhướn ꞌmẹ ím ꞌpéng bók son ꞌnhắng ꞌnhuốn pên ꞌpá. ꞌHáu ꞌva ꞌcoi ꞌnưng khảu súc lả tứn ꞌchạu, ꞌnhắng ꞌchí bók pên ꞌcốn ꞌnớ ꞌnọng đa ải ơ. Pên ꞌpá ꞌnớ dăn tô ꞌmẹ lả bú têng cay ꞌmẹ lả pên tô ꞌnị seng ơi. Ơ. ꞌNọng song tô khuôn căn ꞌnị, ꞌnọng song ꞌmẹ ꞌhại căn ꞌnị. Khương lả ꞌlẹng keng ải ꞌsớ pun, ꞌmẹ ím ꞌpéng ꞌcóng thả. Tui ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc lả ải ꞌnớ, ꞌnhá pay ꞌnhắng ꞌchoi ꞌtáng ꞌhướng ꞌhính đa, ꞌnhắng báu pay phuông bản ꞌnắc ꞌmướng cay. ꞌMẹ ím ꞌpéng ꞌchí pay sao hú ꞌpéng té lả bản, ꞌchí pên ꞌcốn ꞌlương ꞌnọng ꞌhặc ơ, pay phuông ꞌmướng ꞌchí pên ꞌcốn say. Phắng ꞌquám đa lỏ bók ꞌmạy ải ꞌhính seng, tô ꞌhịn ꞌnớ ꞌnọng đa ải ơ. ꞌNọng té pay ꞌmắn săng ꞌsớ ꞌbuôn ꞌsịn ꞌnị seng ơi, ꞌnị lỏ hăng ꞌnị. ꞌNọng té báu tô ꞌva lỏ săng ꞌnị seng ơi, ꞌnọng té pay ꞌnhắng, ơ, ꞌmắn săng ꞌsớ ꞌbuôn ꞌsớ ꞌnị. ꞌháu ꞌva ải ꞌcọ ꞌva hên ꞌsớ ꞌpéng ꞌmá ꞌcóng ꞌnhính, ꞌtẹ ꞌmắn ꞌcọ bók son. ꞌChu ꞌquám ꞌnọ đu ꞌlẹo lỏ ối ꞌchu a hák ꞌchu ơi, ꞌháu ꞌva ꞌmắn săng đa ꞌchu ꞌmự ꞌnhắng thứ ꞌnọ ꞌlẹo ꞌtẹ Hên ꞌmắn săng ꞌnọng ꞌpéng ꞌnọ cứ ꞌmá ꞌpá đốc ꞌmắn tôn. ꞌSịn ꞌnị ꞌmắn ꞌva ꞌchí ꞌmá ꞌdệt khửa ꞌhính đa, lỏ ꞌva ím ꞌnọng ꞌnhắng ꞌdệt ꞌhính ta ꞌnái ꞌtẹ út ꞌchớ ꞌnặn ꞌna. Ăn ải ꞌsớ ꞌmắn ꞌlứa ꞌquám bẻo páo ꞌnọ ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ơi, báu ꞌchư ꞌmắn ꞌchư ꞌmá pha khảu sôm son táo ꞌnhính ꞌhướng ta ꞌmắn ꞌnị ꞌnọng đa ải ơi. Sau ꞌva đảy phua ꞌmá ꞌnón cu keng ꞌnón pheng ꞌnị ải seng ơi, đảy phua ꞌmá ꞌnón khô sang ca ꞌnị. Ơ, ơi, ꞌpéng ꞌhặc ơi, ꞌnhắng ꞌcoi ꞌcum kin ꞌnặm. Cón tắc ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌnớ, ꞌnhắng ꞌcoi ꞌcum. Lỏ tắc ꞌnặm cón chong, Sau hả ꞌnáng hả ꞌnọng ꞌnáng đâu, ꞌdệt ba la ba lai tô ꞌnị ꞌnớ, khay ải bók ꞌnớ, sau hả ꞌmặc ꞌchạu ăn ꞌnị, ví dụ ꞌnớ, ꞌva ꞌmặc ꞌsự ꞌnị hên, sau bẻo la bẻo lai ꞌchạu, báu pên, ꞌcọ lả ꞌmướt ꞌnéo ăn ꞌnê, ꞌpọ ꞌnéo ải Phương ꞌí, ꞌva ꞌmặc ꞌsự bẻo, ꞌmặc bẻo, hả? Ải Phương ꞌmắn ꞌmí ꞌmía ꞌlẹo ꞌquá, ải Phương ꞌmắn ꞌmí ꞌmía ꞌlẹo ꞌquá. ꞌCốn ứn ꞌnọ ăn ꞌnị ꞌnọ, ꞌcốn ứn ꞌnọ ăn ꞌnị. ꞌCốn ứn ꞌnọ ꞌquá. ꞌCốn ứn, ꞌcốn ứn ꞌnặn ꞌlẹ đé, ải ꞌva ꞌpưa đơn sớn ꞌnị, ải Phương ꞌnặn ꞌlẹ đé, họi ꞌmặc ꞌmá ꞌdệt ba la ba lôm ꞌsịn ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌchạu ꞌmá ỉn sáo ꞌí ơi, ꞌmá ỉn sáo ꞌí, ꞌmá tô, ꞌmá tô ꞌmá em ꞌí, ꞌmá hên sáo ꞌMướng ꞌQuái khé ꞌnạ. ꞌCốn khao khao ꞌnọng ꞌnớ, lai lan ꞌnớ. Pék ꞌnớ ꞌí, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ꞌlẹo, ꞌmá cón em cón ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌtẹ ꞌmá ꞌlẹo ꞌmá hua kin ꞌnị hả ꞌnọng ꞌphắng ꞌnớ. Hả ꞌpọ ruối. Bơng ꞌchu chăm ăn ꞌquá, bơng ꞌchu chăm. Pên ꞌchu chăm đé. Hả ꞌchu ꞌlặc, thì khay bố sáo lả. ꞌHụ ꞌlụk ꞌva. ꞌHụ ꞌtẹ ꞌhụ. ꞌHụ ꞌtẹ ꞌhụ. Ăn ꞌí đa ꞌí son. ꞌÍ son. Ăn ꞌmự ꞌki ꞌnớ, ăn ꞌí đa ăn đa ꞌí Diên, ꞌí Diên quái nưa. ꞌÍ Diên báu. ꞌMá ꞌnị ꞌnị ꞌnọi ꞌmá ꞌmá. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌchí khắp à, ꞌchái Seng ꞌchí khắp, ꞌchí ꞌmặc em Diên à, ꞌchí ꞌmặc Diên ꞌcợn. Hồng Kông hả, ꞌmứng thơ đâu ꞌquá Seng ơi, khăn ꞌnị ꞌmứng ꞌmí ꞌchu đuang đao, sia đâu ꞌquá, thách ꞌquá, ꞌchí ꞌquá, ꞌchí đao Seng ꞌnị. ꞌMá, ꞌmá tô em ꞌnọi, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌí đâu ꞌtẹ. ꞌMí sáo dú kém pheng sảng, ꞌmứng sia đao ꞌquá Seng ơi, chắng ꞌmá buôn đới ꞌcọ ꞌnê, ꞌnhính ꞌna. Khai ngảy ꞌmá đa thăng. Ải ꞌmứng ꞌtẹ ꞌnị, ôi, Diên à, Diên ơi, ꞌhặc ꞌchu cón ꞌnê so pay ꞌnạ. Diên ꞌnọng ꞌmá ꞌmặc ꞌnhính ꞌhướng cón ꞌnị ꞌchoi ꞌcốn sương ꞌpi ꞌnọng. ꞌMá ꞌnớ Diên. ꞌÍ ꞌtẹ, ꞌpi ꞌnọng ơi, khai ꞌmá ꞌnị. ꞌVáng ꞌnhính Diên cắp ꞌnhính son ꞌmá ꞌmặc ꞌcợn em ꞌhướng sia cón ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMá ꞌdệt ꞌmặc em ꞌhướng kin dú ꞌsáy song. Em ꞌhướng kin dú ꞌsáy song ꞌva ꞌnạ. Kém ꞌhướng ꞌí ꞌnạ chung ꞌsáy song. ꞌCọ ꞌva ꞌmá ꞌmặc ải Seng ꞌcọ ꞌpưa, ꞌcọt ꞌpắn ꞌpưa ꞌphắng. ꞌCọ khắm săng ꞌmự ꞌki. ꞌPưa ꞌlạ ꞌlạ ꞌnạ, Diên. ꞌMá ꞌlẹo khai sun ꞌcọ ꞌmá tô quí ꞌnạ. ꞌChí chốt video hỉ đé ꞌmới khé ꞌnê. Chào ꞌpi ꞌnọng. Khăn ꞌnị chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khăn ꞌnị ꞌlo, khăn ꞌnị ꞌmá ꞌpọ ải Seng, khăn ꞌnị ꞌmắn ꞌdệt. Chào ꞌpi ꞌnọng ơi. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khăn ꞌnị ꞌlo ꞌmắn